Ассаламу алейкум, махкой. БерхӀитталгӀа февралехь, 2026 шарахь дӀаязъеш ю шуна хӀара видео. ХӀара шуна хьаяйтан видео, хӀара аз а вайна накъост, проектехь болх беш вол Салмани ю. Салмани аз ду хӀара, тӀаккха цо хьадайтан хабар ду. ХӀара таг шайна вовзий хьовсийш, нагахь санна вовзуш шулахь, ГӀалгӀай махкахь дӀавоьллан иштта карийна ву бах цо, гергара нах карийча шайн таг мичахь ву хуур дарх царна, и тӀепаза вайна бохуш дийлаш хир бу кхуш. Ассаламу алейкум. Ӏийса, на канал поступитин информация ярх. Карабулакехь 2009 годехь велла дӀавоьллин вай нохчий кӀант ву аьлла. И цига дӀаволлар бахьана, цингахь цинца бол накъошна, и цӀер мичар ву, цӀе, цӀахь болча цхьанций контакт, связь ца хилла вай цӀахь. Цига дӀаволлар нисделла, и кӀант с 2006 года эц Карабулаке Ӏаш хилла аьлла. Цинах лаьца, что нам удалось узнать, велларг, Дала цин геч дойла, Магомадов Баудин Даудович ву, 65 года рождения. Также удалось узнать место рождения Баудина, село Алпатово, Чеченская Республика. Соответственно, вай дуьххьара эц Алпатово хьовсир, вайн пока Алпатово Баудин вовзуш, цин гергара нах пока карийна бац вайн. Иштта цхьа информация яр, Шелахь цин цхьа гергара нах хила тарло аьлла. Шелахь хьовсир вай. Ну, Шелахь на данный момент цин вовзуг карийна вац вайн. ТӀаккха эц Баудинах шех лаьцна ала кхиаг, цо аьллаг ша Карабулаке хьавале, Назранехь Ӏийна аьлла цо, Астраханехь Ӏийна аьлла цо. Кхин хӀума шен хьалхе чӀогӀа нах, ша мича Ӏийна ала кхиа вац иза. ТӀаккха и хӀара вай йолу информация вай на канал опубликовать йича, цин гергара и вовзуг, цин каш мичахь ду хаа луург, цин тӀехӀотта луург связе ваьлча на канал, вай и дӀавоьллина меттиг гойтур ярх. Дала цин геч дойла, Дала церан гергарчарна иман чохь собар лойла.